Jotono khe, oi. Ang nono report na bai report sumai ya tin ba. Camera mulana. Nor tam sere se salai se. Aw, aw. Main ta tui de. Tiya. Tai ang phaili Hatai Kotor pargo. So, okay, friends, norok bai teisa video kwtal o malai phika khe norok saima khana tinini din tamo hwnkhe jotonono tongthok Saraswati sal, bike ta bathakjak khe tabuk thanglaigwna hai motovlog khai thangsini. Ang Saraswati di rogo guri jaya kho aisibano, tinini first guri nokhojak. O i orok ni mura o. O aisigo. Khoja thanglaina ba. Baksa mwtai khulumnai khulum tong lai khe iko. Bang para borok. O jaga bong para ni Saraswati mwtai kaimani. Ingo bui khulumnai khulum tongo. Hingke ang to khulumai hai da ang Kristan abagwi. Hingke hari direct motovlog o thangsini. So, friends, tabui ko Sailo bai phaikha, tei yang Akash bai tongo, tei khe ang. Hingke tabuk thanglai sinai, jotono malai bai kha. Himde, himde. Right, hingke khe chwng thanglainai Bormora o. Bormora o kusong kwrwi hai phano je agi thangmani hingke tabuk kisa thangnai hwnwi ta. Aro tamni room kwtal rok chokjaknai rok phaibai kha hwnla. Hingke aborok nai nainai. Hingke tei kunu ya aswk nainai. Hingke ani na thok ekara phano kwrwi. Tabuk thangwi se bebsio thok ma dainai. Hingke norok biyang biyang o berai lai kha? Biyang biyang thangkha kisa comment khai sago do. Mane biyang je norok biyang berai kha aborok ta. Khumulwng paro borok bangmani tini. Tamni hingke Saraswati bui baksa berai belai he da. Hingke Khumulwng park o, jodi no Bormora thangwi Khumulwng park o hapaijama naigina ta. Hingke time swlaibiya khe borok hamana sai belai sari hingke nogo ma phainai. Thok dalaigena thok. Dane borok kom bwla. Banganai tongmani. Ish. Pipe ni thok kwchari. Koi kata ka? Pa 300 daman tin kata wngkha. Masoro. Highway de bypass road slam tongma bagwi nari haduli rok. Yang ta se road kotor kotor, te road kotor khaike ta agin se kotor wngnai. Oro bipsi tongo. O ma, haduli markhar kha bo. Haduli markhar kha, tra rok nahadi. Ei sijakliya le. Ma, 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 haduli. Kuzu to. Yang ti bike rok laijaknai ya. Sairikang. Yang ti bike rok laijaknai ya tamni gari kotor kotor lai khe ke. Okolo tongkha haduli ma chakha. Aswk speed o chalaiya, eko 60-70 rok aswk no chalogo. Tai aswk laiya, oi, thangkha Sailo. Chompok Nogor o sokpaikha, tabuk khe eko Chompok Nogor. Tamo aswk jwra ni gana hai ma tongo se, speed ni bagwi je sai maliya. Gana tei taisa ma tongsiru. O mama, yang khumdi de phai khe. Sakhunu haduli aswk ma chaglak khunu. Chompok Nogor bazar, tini bazar de sido. Wngwi mano bazar phano. Siya. O ma, ma, ma. O lama chikon gari kotor kotor lai khe ke jam hai wng thango. Bwskang gari kotor kotor. Ma, ma, ma. Yang phaiya balok suka. Je agi o phaimani. Hingke yang strike wngphuru o phaimani aswkno. Tei phaiya balok suka. Hunger strike rok, Roman script rok sana hwnwi phaiphuru yang je phaimani aswkno tei phaijakya. O, Bormora mwkhwtwng phalnai rok tong bwlasa masa se bo. Hatai Kotor, tamo sikaro Sinai kami, Sinai kami hinwi swijak. Siya kami khe bo bwsa Sinai kami. Hingke finally chwng tabuk Bormora o entry khaikha. Hingke tabuk thangwi tongo. Tei bo tongkho. Yang hingke risk tongo. Pa, o jaga tamo tang sibui kha se. Tamo cholisi oro. Ani bike mobil kwcham bo ma kap sinai tini. Hacham kamang. Haiphuru khe nokho, nokho mang, nokho nani aswk kosto wngya, kaphuru se kosto wngo. Mar wngkha ta nahla lama. Aini ha kagwi hai bai khe watwi jora rogo kirmai sinjak yang rogo. Oro hai khe rwjak bosta bai. O kotor kotor ha kagwi hai khe ke ses thwikha, phobjagwi rok. Ge bike je kunu phang mano, abo ge parking dai kalang sinai. Parking bwswk? 20 tega. O bike dai rikha, ge oro parking 20 tega khe ma khayu ta do. Ar 5 tega bwswk. Oro dukano kwtwi paina kha. Ge aswkno ge tabuk khe hablai sinai ta. Engo ticket 20 tega phu. Ko, tabuk hablai sinai. Ge oro I love Hatai Kotor hin sijak. Aswkno. Tei kunu ya. Ai tei rok habwi thangkha. Saimaliya habwi thangkha. Are, iko park ni view. Bonora park. Hai jagya balokha. Tabuk se phayo. Yang Sailo rang kisiri hojak phu. Swlai khe bo tabuk. Tabuk khe o jaga o sokpaikha, nari yang kaisa thang mano, o jaga thang mano, yang thang mano. Hinkhe o jaga o kunu kwrwi, agini tamo oro rung rok karo mano, twi o swkri bwlasa rung rok. Twi nari sitra mani o oro tok rok tei phutla ni salam rwjak. Bah. Ayang last digo thangnai gina. Ya dugano kisa twi rok ta tane kwtwi rok paithak kha bo haino. Diba. Mura mura mangsi. Makhra mangnai asukjak. Bah. Bolong mangsi. Hinkhe tola o rung tong pho. Nari ko rung. O rung kaija mansi ro bo. Sabsa karo. Ni yang saka kai hai khe hiko hai sinbor no phalai rok phal tongo mwkhwi rok. No pai chana khasai mano. O thai plot bo phunuk di. Or kathai plot. Ei, sob plan, epo lam. Yang bolai rok tongo. Pekta. Tempu. Yang park onek, yang hasalo, yang phai phai kya. Ba, o gari nari, wa bai tangjak. Hai phano oro tala rwjak ta tongwi thangman to o jaga o hai signa. Tala rwjak mang room rok. Hatai Kotor park, nor bo sai mana je phaijak rok, kunu kwrwi oro. Hingke hai ko. Time pass o hai nung thangkha ta. Omo hai nok tongo, tin, chaite tong, chai. O jaga o kaisa dukan tongo. Habwi nai nai gana kebo tong. Wah, larima rok ni. Tai tam tamo. Larima rok. Aswng ta tai kon kwrwi. Yati rok no tai kuno aswk kwrwi. Hinkhe oro masa mwrwknai tongo. Tei tamo tongmani nai tongo ta. Larima rok sini rw se. Aswkno iko room. Nai ji. Tai kun kwrwi aswkno. Adi, nai sini. Yang hwnkhe warok ni, oro khe park library. Ebe library kun se kwrwi bisingo. Yang khe park romtiko. Wani o hai lama wng thango ta. Nwng kha singer. New Tripura Idol o bo thanai season 2 o. Khaklai sidi nini no chaya. Bo hwnkhe yang last paithak digo phaikha himang himang. Go omoni bumung sab man thali khai do. Nai di ko tha se kama. Om bung tamo ang bo saimiya. Je saimano kisa comment khai sadi. Iko orono tree house bui kanai kai chong borok kabai kerasung ampai ang Hatai Kotor park o phai nongno phunuknani do. Nari omo tam tang, omo kwlai sibuk rok tongo. O jaga yang sibuk tongo hinwi khwnamani yang kisa nainai gena. Nari sibuk kirmai sinjak tongo saibo. Mo tam nainai khe real kirima hai bong tongo do. Nang nainai khe ta nala. Omoni bung kisa tamo, comment khai sagri, mung maya nokha. Oto na hari. Uma. Kirima sinjak tong hai pano. Iyo ro joto jana buphango joto jana jibuk. Amo phepuk, phepuk de sido. Ma. Real hai tong. Tripura Idol audition na manda rasa khona gare. Ang Tripura Idol da. Ano do Tripura Idol thangka. Hingke but boro accept khaya. Tamni hingka nini o jaga ang chwng nongno mane nono judge khaini chini sago almost kwrwi. Asa. Bisa sa. No sa da khlai bini comment khai ta khna tokha bini gan hwnwi. Khna te khai kubui sadi ta. Nini bagwi khao wansugwi tongano nono lobwi. Wngkha, asukno. Asukno? Ma. Ai, asukmani siya. Iya, iya. Nai to. Nwng le naithok. Nasigwi tongano mokol kilikya ang nono. Nini mokol bo naithok, nini khwksui bo naithok, nini khangar bo naithok, nini bwkhnai bo naithok. Hwnkhe the list. Norok khna jakha bini kisa comment khai sadi, bo tei tikna tikya Tripura Idol o. Ani jora tikha ang tikya bo. Sa tinta marsa. Wngkha tinta wngkha mwsanai jat. Bwkhani miling balang nono nugwi ani khale. Hamjakmani nono, chajakmani nono, ani khapang kha swrang phaio. Lengsuka, tabo o view point no kai nai kina, nongno phunugana. Himang lengsuka, ini sailo. Ari. View point no hai ta. Yang tolan view. Tolan kiro. Yang nari bolong mang. Ma kusang kwrwi view. View point no kusang kwrwi. Lengkhana. Omo. Bolong mang. Sa tike. Ni nokho na khe. Nokho na ni. Yang borok tusrai kiri ya bos. Ang kiri jong kayang le. Dai ang Hatai Kotor Park o. Dino phaika phaika last. Dai ang phaili Hatai Kotor Park o. Lengsuka. Tabuk park ni nokhoka. Hingke tabuk thangsinai Khumulwng phaisingo. Lengsuka ang. O ma sa sa siri. Himang, himang, himang. Hasa masa kusu, kusu rongni. Lengsuka. Da rok khe. Borok bangkha. I love Hatai Kotor. Bwswng view obo. So, go friends, tabuk thanglai sinai. Iko tai sailu songkhe tus nokhoka. Hingke ang nokho sinai Hatai Kotor o park goi go. Ticket ke 20 tega, ke haman bo 20 tega do. Tao sari go borok bang siro jaga o. Thaising aswk, chwng phaiphuru aswk borok swbang ya, gari rok kom. Tao kho bang kha tono. Hingke thanglai sinai direct Khumulwngo, Khumulwngo hotel habwi mai ma sai sinai. Mai okhuisuka. Tini no mai se ma se khwang. Hingke direct hotel habwi mai sai sinai ta. Tam tam tong thago. Wak bahan, tok bahan, tong bahan. Oh. Hingke. Desi tok to. Desi tok, desi tok. Tok bahan besok surprise. Iyo, 130 meal. Meal. Wak khe? Oh, or tam hasa. Accident. O committee rok nokho kana. Belai o jaga hai pang pang lai kha khe bike. Sailo bai borok nokho. Oi, oi. Oh. Salo ya kota. Narang maya gari kota. Oh. Borok laijak swngo abo. 10 rang gana o. Kalai toro bo oko villager ni ta. Aro dada. Pega tori. Saboni main sadi. Tam jigara. Tam sumai goi chalo khaba ang nono ripuna bai ripai sumai ya chin bang khaba. Ang khaba patsa khasagoi. Tom tom bike, tom tom driver ni bisingo je kur kama. Tei makha khe oro simi khos khai di. Ang tu se. Camera dulu na. Ha? Camera da. Ai sinala ako kasep kasi uri thang suwa sino. Oi, nor tam serious sang lai se. Joton speed. Background sa to na sa. Ah, bako. Sendok no. Aw, aw. Main ta tui di. Tiya, tiya. Norok safety khe kaham khe tongdi jani ja. Mak bwrwi rok ma kaji gwnang future o. Sab kaji bwnya se. Temper ses. Abo salo phuru running kwlai khe temper thanga ta hinala. Screen ko nung nela. Kibir kibir sinai. Wala kapra pana. Thang lai sinai. Horong kha belai, horong kha. Omo thang sinai nogo. Phone bo ma kha do, je phone kumani Akash bai ni. Phone ma kha hai beno norok nukha na temper rok thang pai bai khe ta. Ako salo running kwlai siru khe ba.